ሰላም ሰላም ዝኸበርኩም ተኸታተልትና፣ ተኸታተልቲ ናይዛ መደብ ኣዲና ቻነል፣ ከመይ ኣለኹም? ከመይ ቀኒኹም? ኩላትኩም ተኸታተልቲ ናይዛ መደብና ኣብ ሙሉእ ዓለም እትርከቡ ምስ ሙሉእ ጥዕናኹም ክትህልዉ እንዳተመነኹ፣ ሎማዓንቲ ኸኣ ልክዕ ከምቲ ልሙድ ወይ ከምቲ ንፈልጦ ኩሉ ግዜ ማለት እዩ፣ ንዓና ይጠቅም እዩ ዝበልክዎ ኣገዳሲ ኣርእስቲ ሒዘልኩም መፂአ ኣለኹ። ክትከታተሉኒ ኸኣ ብትሕትና ይሓትት። እምበኣርከስ ናይ ሎማዓልቲ መደብና ወይ ኣርእስትና ሒዘዮ መፂአ ዘለኹ ብዛዕባ ሓንቲ ኣገዳሲት ኣፕሊኬሽን እያ ክትከውን ማለት እዩ። ንሳ ድማ ሓንቲ ሞባይል ቪኦፒ ትበሃል ሓንቲ ኣፕሊኬሽን ማለት እዩ። ብዝሓሰረ ወይ ድማ ብደሓን ዝኾነ ዋጋ ንነዊሕ ሰዓታት ወይ ንነዊሕ ግዜ ከተዛርበና እትኽእል ናብ ዝተፈላለየ ሃገራት ማለት እዩ፣ ካብ ደለናዮ ከባቢ ወፃኢ ማለት እዩ። ንኣብነት ንኤርትራ ክኾን ይኽእል፣ ንሱዳን ክኾን ይኽእል፣ ንኢትዮጵያ ክኾን ይኽእል። ብሓፂሩ ኣገዳሲት ዝኾነት ኣፕሊኬሽን እየ ሒዘልኩም መፂአ ዘለኹ። መብዛሕትኡ ግዜ ኣነ ማለት እዩ ናብ ኤርትራ ክድውል ከለኹ እየ ዝጥቀመላ። ስለዚ ከምቲ ኣነ ንዓይ ዝጠቐመትኒ ንዓኹም ከኣ ክትጠቕመኩም ኢለ ስለ ዝሓሰብኩ እየ ናባኹም ከብላ መዲበ ማለት እዩ። ስለዚ እዛ ዓይነት ኣፕሊኬሽን ማለት ብዝተፈላለየ ዋጋታት ክንገዝኣ ንኽእል ኢና። ማለት ከከም ዓቕምና ጌርና ክንገዝእ ንኽእል ኢና። ካብ 5 ዩሮ፣ 10 ዩሮ፣ 25 ከምኡ እንዳበልና ማለት እዩ። ክንርኢ ኢና ሓንቲ ብሓንቲ። ከመይ ጌርና ኢና ንጥቀመላ ወይ እንታይ እንታይ ኣገባብ ኢኻ ትጥቀም ንዝብል ሓንቲ ብሓንቲ ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። ስለዚ እታ ቀዳመይቲ ነጥቢ ወይ እታ ቀዳመይቲ ኣርእስቲ ክንዘራረበላ ደልየ ዘለኹ ማለት እዩ። Wie kann ich Mobile VoIP registrieren? ከመይ ጌርና ኢና ረጅስተር ንገብሮ? ኣብ ሞባይልና ይኹን ወይ ኣብ ላፕቶፕና ይኹን ከመይ ጌርና ነውርዶ ወይ ድማ ከመይ ጌርና ኢና ረጅስተር ንገብሮ? ሓንቲ ብሓንቲ ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። ቀጺልና ድማ Wie kann ich Geld aufladen? እቲ ኣፕሊኬሽን ምስ ኣውረድክዋ ከመይ ገይረ እየ ናብኡ ገንዘብ ዘስግር ወይ ከዓ ኣውፍላደን ዝገብራ ንዝብል ከዓ ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። እዚኣ ኣብ ክልተ ከፊለ ኣምፅኣ ኣለኹ። ምኽንያቱ ኣብ ናይ ኣይፎንን ኣብ ናይ ሳምሶንግ ወይ ድማ ኣንድሮይድ ትጥቀማ ዓይነት ሞባይል፣ ወላ በዓል ሃዋይ ክኾን ይኽእል፣ ካልእ ዓይነት ክኾን ይኽእል፣ እቲ ኣገባብ ፍልይ ዝበለ ስለ ዝኾነ ኣብ ክልተ መቒልና ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። ስለዚ እቲ ፍልልየን ከዓ ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። ሕጂ እምበኣር እታ ቀዳመይቲ ቪድዮ ሒዘልኩም መፂአ ዘለኹ ከመይ ጌርና ረጅስተር ንገብር ንትብል እያ ማለት እዩ። ናብታ ቪድዮ ክብለኩም እየ። ሕጂ እታ ቀዳመይቲ ወይ ኣገዳሲት ነገር ኩሉ ግዜ ክንገብሮ ዘለና ማለት እዩ። እቲ ሓደ ኣፕሊኬሽን ከነውርድ ከለና ኩሉ ግዜ ኣብ በዓል ኣይፎን እንተኾይኑ ኣብቲ ኣፕ ስቶር ኢና ኬድና ነውርድ። ኣብ ናይ ሳምሶንግ ወይ ከዓ ኣንድሮይድ እንተኾይኑ ከዓ ልክዕ ኣብቲ ፕሌይ ስቶር ወይ ከዓ ኣፕ ስቶር ንብሎ፣ ሶሪ፣ ኣብ ናይ ፕሌይ ስቶር ኬድና ከነውርዶ ንኽእል ኢና። ስለዚ ኣብቲ ፕሌይ ስቶር ኣትየ ኣለኹ ሕጂ ማለት እዩ። እታ ሽም ናይታ ሞባይል ቪኦፒ ትብል ወይ ናይታ ኣፕሊኬሽን ሽም ከዓ ቴክስት ክገብራ እየ ማለት እዩ። ከምዚ ንሪኣ ኣለና ሕጂ ብዚ Mobile VoIP Cheap VoIP Calls ትብል ዘላ እታ ቀዳመይቲ ዘላ እዚኣ ማለት እዩ። ንዓኣ ከነውርዳ ኢና ሞባይል ናትና ማለት እዩ። ከም ንሪኣ ዘለና እታ ኣፕሊኬሽን ነዚኣ ትመስል፣ እዚኣ ኣብዚኣ ንሪኣ ዘለና። ስለዚ ኢንስታል ክንገብራ ኢና ማለት እዩ። ስለዚ ኢንስታል ጌርና ምስ ወዳእና እቲ ስቴፕስ ሓንቲ ብሓንቲ ከመይ ከም ንገብሮ ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። ኦኬ። ስለዚ እቲ ኣፕሊኬሽን ኦልሬዲ ሕጂ ኢንስታል ኮይና ኣላ። ስለዚ እንታይ ክንገብራ ኢና? ኦፐን ክንገብራ ኢና ማለት እዩ። ኦፐን። ኦኬ፣ ሕጂ ኣብዚ ንሪኦ ዘለና ጌት ስታርትድ ድብል ኣሎ። ስለዚ ናብቲ ኣፕሊኬሽን ክንገብሮ ዘለና ወይ ክነማልኦ ዘለና ነገራት ክነማልእ ኢና ማለት እዩ። ስለዚ ንክንጅምር መጀመርታ እዛ ኣብዚ ኣንክሪስ ክንገብራ ኣለና፣ እቲ ረጅስተር ንክንገብር እቲ ናቶም ፕራይቬሲ ኣክሰፕት ክንገብሮ ኣለና ማለት እዩ። ኣክሰፕት ምስ ገበርናዮ ኔክስት ንብላ ማለት እዩ። ኣብዚ ሕጂ ሰለስተ ነገራት ንርኢ ኣለና። እዚ ሓንቲ give the app permission to check your phone status and make sure you call phone numbers directly። እዚ ሕጂ እቲ ናትካ ቴሌፎን ናምበር ክድወል ከሎ ክረአ የልካ ትደሊ ተኾንካ፣ ዘይክረአ ትደሊ ተኾንካ እውን ክትዓፅዎ ትኽእል ኢኻ። ከምኡ እውን እቲ ንኣብነት ናብ ሓደ ሰብ ክትድውል ከለኻ ኣንኖውን ክመፅኦ እንድሕር ደሊኻ እውን ከምኡ ክትገብር ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ስለዚ ከምኡ ጌርና ንዕኡ ኢንስታል ክንገብሮ ንኽእል ኢና ማለት እዩ። ስለዚ ሕጂ ኦረዲ ኣብቲ ናይ ረጅስተር ምግባር በፂሕና ኣለና። ኣብዚ ሕጂ ስለ ዘይብልና እንታይ ኢና ክንገብር? እቲ ዩዘር ናምን ፓስወርድን ዝብል ዘሎ ከም ብሓድሽ ክንጅምር ስለ ዝኾንና ኣብዛ ኒው ዩዘር ትብል ዘላ ኣብኣ ክንጥውቕ ኢና ማለት እዩ። ምክንያቱ ቅድሚ ሕጂ ስለ ዘይብልና እቲ ዩዘር ናምን እቲ ፓስወርድን ከም ብሓድሽ ክንገብር ኣለና። ስለዚ ንዓ ምስ ጠበቕናያ ዝተፈላለዩ ዓይነት ናይ ቪኦፒ ፕሮቫይደር ኣለና። እታ ንዓና ተገድሰና ግን ሕጂ እዛ 12 ቪኦፒ ትብል ዘላ ማለት እዩ። ምክንያቱ እታ ዝሓሰረት ኢለ ዝረኸብክዋ እሳ ኮይነ ስለ ዝረኸብክዋ ማለት እዩ። ስለዚ ንዓኣ ንመርፃ ማለት እዩ። ካብዚ ብምቕፃል ሕጂ እንታይ ኢና ንገብር? እቲ ከነማልኦ ዘለና ማለት እዩ እቲ ዩዘር ናም፣ እቲ ፓስወርድ፣ እንደገና እቲ ኢሜል ኣድረስ ኣበናይ ከም ትርከብ፣ እቲ ቁፅሪ ቴሌፎንካ እውን ኣገዳሲ ስለ ዝኾነ እዚኤን ኩለን መሊእና እንታይ ንገብር ማለት እዩ? ኣብ መወዳእታ እዚ ኣክሰፕት ዝብለና ዘሎ እቲ accept terms of use and privacy policy ትብል ዘላ ንዓ ከዓ ክሮስ ብምግባር ረጅስተር ንገብር ማለት እዩ። ስለዚ ነዚኣ ትመስል እታ ከመይ ጌርካ ረጅስተር ትገብረን ሕጂ ኣገዳሲ እዩ። ምክንያቱ ፅባሕ ንጎ ነቲ ኣፕሊኬሽን ክንከፍታ ከለና ልክዕ ነዘን ዩዘርኔምን ፓስወርድን ሂብና ኢና ንኸፍታ ማለት እዩ። ስለዚ ክንርስዓ የብልናን፣ እታ ፓስወርድ እውን ክንርስዓ የብልናን። ስለዚ ኤክስትራ ንዓ ክንፅሕፋ ኣለና ወይ ክንዝክራ ንኽእል ተኮይና ከዓ ፅቡቅ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ሕጂ ንኣብነት ሓንቲ ዩዘርኔም ይህብ ኣለኹ፣ ክሱ 23 ኢለ ሂበ ኣለኹ። ፓስወርድ ከዓ ሓደ ፓስወርድ ክህብ እየ። እዚ ፓስወርድ ኩሉ ግዜ ኣትሊስት ሓሙሽተ ካራክተር ዘማልእ ክኸውን ኣለዎ። ንኣብነት ካፒታል ሌተር ክህልወና ኣለዎ፣ ናምበር እውን ክህልወና ኣለዎ፣ ካልእ ከዓ ኣልፋቤት ማለት እዩ። ስለዚ እቲ ናትና ፓስወርድ ስትሮንግ ክኾን ኣለዎ ማለት እዩ። ሓሙሽተ ካራክተር ዘማልእ ክኾን ኣለዎ። ስለዚ እታ ፓስወርድ ምስ ፀሓፍክዋ ሕጂ ካልኣይ ግዜ እውን ኣብዚኣ ሪፒት ፓስወርድ ትብል ዘላ ነታ ፓስወርድ ከዓ ክደግማ እየ ማለት እዩ። ነታ መጀመርታ ዝሃብክዋ ፓስወርድ ካልኣይ ግዜ ክደግማ እየ። ነታ ፓስወርድ ሕጂ ሪፒት ፓስወርድ ትብለና ኣላ። ንዓ ምስ ደገምና እቲ ኢሜይል ኣድረስ ከዓ ኣብዚ ክንህቦ ኢና። እዚ ከዓ እቲ ኣውስትራልያ ዝብለሉ ሕጂ ንኣብነት ኣብዚ ዘለኻዮ ቦታ ማለት እዩ። እቲ ዘለኻዮ ቦታ ክትመልኦ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ኦኬ፣ እዚኣ ተሪፋትና ደላ። ሕጂ እታ ቴሌፎን ናምበር ንሕና ንጥቀመላ ከዓ ኣብዚኣ ፎን ናምበር ትብል ደላ ኣብኣ ክንምዝግባ ኢና ማለት እዩ። ፎን ናምበር መዝጊብና ኣለና። ሕጂ ፎን ናምበር ምስ መዝገብና ሕጂ ተሪፋትና ደላ እዚኣ ኣክሰፕቲንግ ትብል ደላ ማለት እዚኣ ከይገበርናያ ክንቅፅላ ንኽእል ኢና። ምክንያቱ ናይቲ ተርምስ ኦፍ ዩዝ ኤንድ ፕራይቬሲ ክንቅበሎ ኣለና ማለት እዩ። ስለዚ ኣክሰፕት ጌርና ኣለና ንዓኣ። ብድሕሪኡ ረጅስተር ትብላላ። ረጅስተር ጌርና ከዓ ስራሕና ንቕፅል ማለት እዩ። ስለዚ ኦረዲ ረጅስተር ጌርና ኣለና። እታ ናትና ኣፕሊኬሽን ሕጂ ኦረዲ ዳውንሎድ ኮይናስ ኦረዲ ከዓ ረጅስተር ኮይና። ሕጂ እንታይ ይብላ ኣሎ፧ ብዚ ዋላ ሓንቲ ገንዘብ ከም ዘይብልና ሳክሰስፉሊ ረጅስተር ከም ዝገበርና ትሕብረና ኣላ ማለት። ስለዚ እቲ ከመይ ጌርካ ረጅስተር ትገብር ነዚኣ ትመስል። ሕጂ እንታይ ክንርኢ ኢና ካብዚ ብምቕፃል፧ እቲ ናትና ኣፕሊኬሽን ምስ ኣውረድናዮ ከመይ ጌርና ኢና ሕጂ ንኣብነት ኣብ ሳምሶንግ ምስ ትኸውን እታ ሞባይልና ወይ ድማ ኣይፎን ምስ ትኸውን ከመይ ጌርና ነውርድ ከዓ ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። ኦኬ፣ ሕራይ እምበኣር እታ ቀዳመይቲ ሕጂ ንኣብነት ናትና ሞባይል ወይ ሳምሶንግ ምስ ትኸውን ወይ ከዓ ኣንድሮይድ ዝጥቀም ዓይነት ምስ ትኾን ማለት እዩ። ከም በዓል ሃዋይ ክኸውን ይኽእል፣ ሳምሶንግ ክኸውን ይኽእል፣ ካልእ ዓይነት ማለት ካብ ኣይፎን ወፃኢ ምስ ዝኾን ማለት እዩ። እቲ ዓይነት ኣገባብ እንገዝኣሉ ነዚ ናይ ሞባይል ቮይፕ ዝበሃል ፍልይ ዝበለ እዩ። ኣብ ጉግል ገለ ምእታው የለን። እንታይ ደኣ ኣብታ ዳይረክት ኣፕሊኬሽን ዘውረድናያ ንኣቱ ማለት እዩ፣ እታ ሞባይል ቮይፕ ትብል። ብድሕሪኡ ኣብዘን ሰለስተ ሕንጣጥ ንሪአን ዘለና ኣብኣ ንኣቱ። ኣብኣ ምስ ኣተና ሕጂ ኩሉ ነገር ክሕብረና እዩ። ንኣብነት ሆም ዝብል ኣሎ፣ ባይ ክሬዲት፣ ኮለር ኣይዲ፣ ዝተፈላለየ ኣገባብ ኣለና። እታ ንዓና ተድልየና ሕጂ ከመይ ጌርና ንገዝእ ስለ ዝኾነት፣ ስለዚ ኣብዛ ባይ ክሬዲት ትብል ዘላ ኣብኣ ንጥውቕ ማለት እዩ። ባይ ክሬዲት። እንጂ ባይ ክሬዲት ምስ በልና ሕጂ ልክዕ ከምቲ ካልእ ዓይነት ኣገባብ ንጥቀመሉ ማለት እዩ። እቲ ቹዝ ፔይመንት ሜተድ ዝብለና ኣሎ። እዚ ሕጂ ልክዕ ዝተፈላለዩ ዓይነት ኣገባብ መግዝኢ ኣለና። ፔይፓል ኣለና፣ ጊሮ ኮንቶ፣ ክላርና፣ ዝተፈላለዩ ዓይነት ናይ ባንክ ሕሳባት ማለት እዩ፣ ከም በዓል ቪዛ ዋላ ማስተር ካርድ። ስለዚ ካብዚኦም እቲ ንዓና ዘድልየና ዓይነት ኣገባብ ንመርፅ። ንኣብነት ሕጂ ኣነ ክላርና ስለ ዝጥቀም ኩሉ ግዜ ክላርና ክመርፅ ክእል እየ ማለት እዩ። እዚ ክንደይ የድልየ ዘለኹ፧ ናይ 10 ኤሮ ድዩ ናይ 25 እውን ኣለኒ። እዚ ናይ 10 ኤሮ ክመርፅ ክእል እየ ንኣብነት። ስለዚ እቲ ኩሉ ኦቨርቪው ሕጂ እዚ ክንደይ ምዃኑ እቲ ዋጋ፣ ቶታል ኮስት ይሕብረኒ ኣሎ። ስለዚ ኔክስት እብላ። ካብዚ ንምቕፃል ሕጂ እቲ ናተይ ናይ መኽፈሊ ቦታ በፂሐ ኣለኹ ማለት እዩ። እቲ ናተይ ናይ ባንክ ኣካውንት ብምሃብ እዚ ዓይነት ኣገባብ ብኸምዚ ገይረ ክገዝእ እኽእል እየ ማለት እዩ። ስለዚ ሞባይልና ሳምሶንግ ምስ ትኸውን ወይ ካብ ኣይፎን ወፃኢ ምስ ትኸውን ከምዚ ጌርና ካብቲ ኣፕሊኬሽን ኣብ ውሽጢ ኣቲና ክንገዝእ ንኽእል ኢና ማለት እዩ። ናብ ጉግል ገለ ምእታው ኣየድልየናን እዩ ማለት እዩ። ስለዚ ነዚኣ ትመስል ማለት እዩ እዚኣ ኣገባብ እዚኣ። ኦኬ፣ እታ ካልኣይቲ ድማ ብከመይ ጌርና ኢና ካብ ናትና ኣይፎን ምስ ትኸውን እታ ሞባይል ከ ክንገዝእ ምስ ንኽእል፧ ኦኬ፣ ሕራይ። ስለዚ ናብኣ ከብለኩም እየ። ናብ ከመይ ጌርና ኢና ንኣብነት እታ ናትና ሞባይል ኣይፎን ምስ ትኸውን ክንገዝእ ንኽእል ማለት እዩ። ኦኬ፣ ሕራይ እምበኣር እታ ካልኣይቲ ኣገባብ ድማ ከመይ ጌርና ናትና ሞባይል ኣይፎን ምስ ትኸውን ማለት እዩ። እቲ ኣገባብ ሕጂ ፍልይ ዝበለ ካብ ኣብ ሳምሶንግ ከመይ ጌርካ ትገዝኦ እሳ ድማ ሕጂ ከርእየኩም። ሕጂ እታ መጀመርታ ንገብራ እንታይ? ኣብ ጉግል ኢና ንኣቱ። ኣብ ጉግል ንኣቱ መጀመርታ። ኦኬ፣ ኣብ ጉግል ምስ ኣተና ሕጂ እንታይ ኢልና ንፅሕፍ ማለት እዩ? POV፣ POV ኢልና ንፅሕፍ ሕጂ። ኦኬ ንብላ። እዚ ምስ መፀ ሕጂ እንታይ ይብለና ኣሎ? ኣብዚ ሕጂ ንኣብነት ክሬዲትስ ሎጊን POV ይብለና ኣሎ ማለት እዩ። ኣብዚኣ ክሬዲትስ ትብል ዘላ ናይ መግዝእ ስለ ዝኾነት ኣብዚኣ ንኣቱ ማለት እዩ። ድሕሪኡ ሕጂ እንታይ ይመፅና ኣሎ ማለት እዩ? እዚ choose payment method ትብል ኣሎ ማለት እዩ። ኣብዚ እንታይ ማለት እዩ? ሕጂ እዚ ኣገባብ ኣገዛዝኣ ማለት ሕጂ ዝተፈላለየ ዓይነት ኣገባብ መግዝእ ኣሎ። ንኣብነት ክላርና ዝብል ኣሎ፣ local bank transfer፣ ጊሮፔይ፣ ፔይፓል፣ ቪዛ፣ ማስተርካርድ ብዙሕ ብዙሕ ዓይነት ኣሎ። ኣፕል ፔይ፣ ጉግል ፔይ ዝበሃል ብዙሕ ነገር ኣሎ። እቲ ንዓና ዘድልየና ወይ እቲ ንሕና ንጥቀመሉ ንመርፅ ማለት እዩ። ሕጂ ንኣብነት ኣነ ኩሉ ግዜ ንኣብነት እዛ ክላርና ትብል እየ ዝጥቀም። እዚኣ ክላርና ትብል ይመርፃ ማለት እዩ። ሕጂ ንኣብነት እሳ ምስ መረፅኩ ሕጂ ቹዝ ኣማውንት ትብለኒ ኣሎ። እዚ ሕጂ እቲ ዓቐን ገንዘብ ክገዝኦ ደልየ ዘለኹ ማለት እዩ። ናይ 10 ኤሮ ድየ ክገዝእ ደልየ ዘለኹ፣ ናይ 25 ድዩ፣ ናይ 50 ኤሮ ድዩ፣ ወላ ናይ 100 ከከምቲ ናተይ ዓቕሚ ማለት እዩ። ስለዚ ንኣብነት ኣነ ሕጂ ናይ 10 ኤሮ ገዚኤ 10 ክመርፃ እየ ማለት እዩ። ሕጂ እዚ ኦቨርቪው ኣለና። እዚ እቲ ኩሉ ዝሕብረና ማለት እዩ። ንኣብነት እቲ ኣማውንት ንሕና ረሲቭ ንገብሮ ወይ እዛ ምስ ገዛእናያ ዝመፀና ዓቐን ገንዘብ 10 ኤሮ ብለና ኣሎ። እቲ ሃንድሊንግ ፊ ወይ ከዓ እቲ ቀረፅ ከዓ 15 ሳንቲም፣ እዚ እውን 16 ፐርሰንት ከዓ ናይቲ ሽቶየር ዝበሃል ቅርሽን 62ን። ስለዚ ቶታል ኮስት ወይ ከዓ እቲ ድምር ናይ ኩሉ ዝመፃና ወይ ክንከፍሎ ዝግበኣና ክንደይ ኮይኑ ኣሎ ማለት እዩ? 11ን 77ን ማለት እዩ። ስለዚ ኔክስት ንብላ እዚኣ ማለት እዩ። ሕጂ ኦረዲ ዳርጋ ወዲአ ኣለኹ እቲ 10 ስቴፕስ ከመይ ገይረ ይገዝእ። ሕጂ እዚኣ እንታይ ተሪፋትኒ ኣላ? ሕጂ እታ ናተይ ናይ ናቲ መኽፈልየይ ፒን ወይ ከዓ እቲ ኣንመልደናመ ብምሃብ ቫይታ ይብላ ከምኣ ገይረ ይገዝእ ማለት እዩ። ሕጂ ግን ክገዝእ ስለ ዘይደለኹ ንዓኹም ንምርኣይ ስለ ዝገበርክዎ ኣብዚኣ ደው ከብላ እየ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኣ ምስ ገዛእኹ ሕጂ ዳይሬክት እተን ዓቐን ገንዘብ ኣብታ ናተይ ኣብቲኣ ናይ ሞቢል POV ትብል ኣፕ እዚኣ ማለት እዩ። ልክዕ ኣብዚኣ ትመፅእ ማለት እዩ። ስለዘይገዛእኹ ግን ሕጂ ኣይመፅን እዩ። እቲ ዝነበረ እዩ ዝሕብረና ዘሎ። ሕጂ ቅርሽን 40ን ከም ዝነበሮ ተረፍ ካብ ናይ ቅድሚ ሕጂ ዝነበረ እዩ ዝሕብረና ዘሎ። ኣብዚኣ ግን ሕጂ እንታይ ትመፅእ? እታ ዝገዛእካያ 10 ኤሮ ትመፅእ። ልክዕ ብኣኣ ሽዑ ናብ ደስ ዝበለካ ክትድውል ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ስለዚ ኣብ ኣይፎን ምስቲ ፎን ናትና ሞባይል ከመይ ጌርና ኣፕሎድ ንገብር ወይ ከዓ ከመይ ጌርና ሰልዲ ናብቲ ናትና ኣፕ ነስግር ከርእየኩም ፀኒሐ። ስለዚ ነዚኣ ትመስል ማለት እዩ። ኦኬ፣ ስለዚ እምበኣር ዝኸበርኩም ተኸታተልትና፣ ናይ ሎማዓንቲ መደብ ሒዘልኩም መፅእ ነበርኩ ብዛዕባ እዛ ኣፕሊኬሽን ነዚአን መስላ። እዚኣ ኣምፅልኩም ዘለኹ ኣፕሊኬሽን ብጣዕሚ ናይ ብሓቂ ምሻሎ ጠቓሚት ዝኾነት ኣፕሊኬሽን እያ። ክሳብ ሕጂ ኣነ ብኣየ ዝጥቀም ብኣየ ዝድውል። ስለዚ ንስኻትኩም እውን ክትጥቀሙላ ወይ ከዓ ክትፈትንዋ በዚ ኣጋጣሚ እዚ ክሕብረኩም ይፈቱ። ምክንያቱ እቲ ኣገዳሲ ናይዛ ወይ ጥቕሚ ናይዛ ኣፕሊኬሽን እዚኣ እንታይ እዩ? እቲ ንውሓት ግዜ ትዛረበሉ ማለት እዩ። ንኣብነት ሕጂ ብ11 ኤሮ ወይ ከዓ ብ11 ኤሮን 77ን ሳንቲም ክሳብ 59 ደቂቕ ስጋብ ዳርጋ ሓደ ሰዓት ዝኣክል ክትዛረብ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ስለዚ ኣይ ሆፕ ኢንጆይ ጌርኩም ክትኮኑ እዛ ቪድዮ ተስፋ ገብር። ስለዚ ንኩላትኩም ፈቲንኩም ክትጥቀሙላ ድማ በዚ ኣጋጣሚ እዚ ይሕብር። ስለዚ ኣብ ካልእ ኣጋጣሚ ብካልእ መደብ ክሳብ ንራኸብ ኣብ ዘለናዮ ሰሰናዩ። የቐንየለይ።